اوبو اینو چائنا دنیا نا ترقی کننگ ٹی بھاز بھلو مون آ ہنانے۔ چائنیز نو نا اٹ وخت کہ ہنانن، ننا او اوڑے بیست آ دورہ غاک مسنو، سرکاری دورہ غاک مسنو، سینیٹ نا دورہ مسنے، کبھی بھی او تینا زبان آن بغیر پین زبان ٹی بالکل ہیت کپک۔ اونا آکسفورڈ آن خوانوکا وزیر، منسٹر اس تہ، ہراکہ منسٹر ٹرانسپورٹ مسنے، کنا اوڑتون میٹنگ اس مسنے، او آکسفورڈ ٹی خوانانے، آکسفورڈ نا ڈاکٹریٹ کرینے، لیکن کن تو توسنے چائنیز ٹی ہیت کیک، ولدا ٹرانسلیٹر تہ انگریزی اٹ ننے پائک، او انگریزی کپک۔ مہربانی ایلم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اسٹیج آ تولوکا کنا شرف مند آ خواجہ غاک، او دا ہال اٹی تولوکا دانشور، ادیب، لکھتکار، ننا شاعر، نوجوان آتے خننگ اٹی، گڑاس ورناک۔ کل آن مست تو ای براہوئی اکیڈمی نا شکر گزار اٹ کہ او ننے خواہفے، اور خصوصاً ٹکری رحمت اللہ صاحب نا۔ ٹکری رحمت اللہ صاحب بار بار نن تو رابطہ ٹی ئس، اور نن اسلام آباد آن ڈاکٹر مالک صاحب بننگ ٹی ان، ایئرپورٹ آن سیدھا بسن ہنداڑے۔ تو او ہموکا اسلام آباد ایئرپورٹ آن کہ ننے رابطہ ءِ شروع کرے، داڑے اسکا سر کننگ اسکا گیٹ آ ئس، تو ننے بار بار رابطہ ٹی ئس۔ اور براہوئی اکیڈمی نا ای راہشون آتا ہم شکر گزار اٹ کہ او اینو دا اہم انگا دے ئنا زیہا، ہراکہ یونائیٹڈ نیشن نا 21 تاریخ نا حوالہ اٹ دا براہوئی زبان نا پروگرام ءِ تخانو۔ کنا اوفتیان اسہ گزارش اس ضرور ارے کہ صرف دا ہندا سال ئنا ہندا دے مف، بایدے نن زبان تا حوالہ اٹ مختلف وخت آتیا مختلف پروگرام کین، اور نن تینا کہ ارے شرف مند آ مخلوق کہ خواہفن، انتئے ای اینو اولیکو وار دا پروگرام اٹی بننگ اٹی اٹ، او دنو مف کہ کنے بٹنگانے ای بتنٹ، تو کنا گزارش ءِ کہ دا سلسلہ صرف دا اسہ سال ئنا اسہ دے آن بغیر دا مختلف وخت آتیا تخنگے۔ ننے آن مالو پیشرو مقرر آک ضرور بھاز ہیت کرور سنگت آک۔ کنے ننے ریپیٹ ہم اسہ وار اسہ پدا مرور، ہموٹکی معذرت خواوہ، لیکن کنا خیال ءِ دا اسہ مسلم حقیقت اسے کہ قوم آتا رسم و رواج آتے، تہذیب آتے، قوم آتا پن تے زندہ تخنگ اور دافتے زندہ مننگ کن زبان نا اسہ بھاز بھلو اہمیت اسے۔ اور زبان نا اسہ بھاز بھلو مقام و کردار اسے۔ اگر نن مچے تاریخ اٹی پدی کانہ، نن 1830 آن 1991 اسکا اسہ سروے اسے یا حساب و کتاب اس مسنے، او حساب کتاب نا رد اٹ دنیا ٹی 6800 زبان ہیت مریرہ، ہیت کننگرہ۔ لیکن ہندا مدت نا کہ ای پن ءِ ہلکوٹ، ہندا تاریخ آتا نیام اٹی 300 زبان گم مسنو۔ 300 زبان کہ ہیت کننگارہ، او 300 زبان اینو ہیت کننگ افس۔ کس اوفتا بندغ ہیت کروکو اف۔ وجہ انتے اف؟ اوٹی کل آن بھلا ہیت ہندادے کہ ہمو قوم، ہمو مخلوق کہ ہندا زبان آتے کریرہ، او تینا زبان ءِ گیرام کریر اور زبان آ تینا پد تسر۔ لکھتکار تے، رائٹر تے، دانشور تے، پولیٹیشین تے، دا کل ہمو گیرام کریر۔ اور بدبختی دادے کہ داسہ ہم اسہ حساب و کتاب اسے نا رد اٹ کہ دا دنیا بلوچ، پاکستان سمیت داڑے ہفت زبان ءُ کہ دا گم مننگ آن خڑک ہننگ ٹی ءُ۔ اوفتے ٹی براہوئی ہم ارے۔ اسہ زبان اس اورمری ءِ، اورمری اسکہ کہ او جنوبی وزیرستان یا سابقہ فاٹا ٹی ہیت کننگاکہ، دا ہندا سال تے ٹی او ختم مس۔ اونا اسہ شاعر اسے نا ای بنگٹ کہ لکھاکہ، لیکن اودے پہہ مروکو کس الو۔ ہمو اسہ کتابے کہ لکھاکہ شعر ئنا، شاعر اس، اونا ہم پہہ مروکو خواننگوکو کس الو۔ تو کنا گزارش تینا ادیب، دانشور، لکھتکار، اوفتیان زیادہ گزارش ءِ کہ انتئے اینو اگر اسہ ریاست ٹی ننا مشکلات اس ارے، دا ریاست نا وختا مونا کہ نن ہرا وختا دا گپے کینہ کہ جی براہوئی، بلوچی، سندھی، پشتو، پنجابی، سرائیکی، دا اسہ گلدستہ و پل اسے نا، گلدستہ اسے دا ملک ٹی، لیکن دا ریاست نا خوف اسے، او خلیک دا زبان تیان۔ او پائک قومی زبان اسٹ اسے، نن پارین دا کل قومی زبان مننگ کننگ کیرہ۔ ارٹمیکو ننا چنا کہ ودی مریک، نن تینا چنا ءِ 3 سال، 4 سال، 5 سال اوڑتون براہوئی ٹی ہیت کینہ۔ 5 سال اسکا او براہوئی کیک، 5 سال آن پد یا 4.5 سال آن اسکول اٹ شاغنہ تے، اوڑے الف بدا آ، بے بکری، پے پنکھا شروع کیک۔ ہرا وخت آ کہ شش ٹی بس پانہ داسہ اردو ءِ ہم خیر کرک، براہوئی تو سلیس، اردو ءِ ہم خیر کرک، داسہ نی ہنک انگریزی آ۔ نن بارہا دا ریاست ءِ کوشش کرین پوہ کننگ نا کہ براہوئی دا ہرا کہ مادری زبان آتا، مادری زبان کو دافتے چنا تے ہیل کننگ کہ ہندافتا زبان اٹ تعلیم تننگے۔ اور دا یونائیٹڈ نیشن نا چارٹر اٹ ہم شامل ءِ، اقوام متحدہ نا چارٹر اٹی ءِ کہ چنا ءِ اونا مادری زبان اٹی علم ایتبو، لیکن عمل درآمد اف۔ او بو اینو چائنا دنیا نا ترقی کننگ اٹی بھاز بھلو مون آ ہنانے۔ چائنیز نو نا اٹ وخت کہ ہنانن، ننا اوڑے 20 آ دورہ غاک مسنو، سرکاری دورہ غاک مسنو، سینیٹ نا دورہ مسنے، کبھی بھی او تینا زبان اٹ بغیر پین زبان اٹ بالکل ہیت کپک۔ اونا آکسفورڈ آن خوانوکا وزیر، منسٹر اس تہ، ہراکہ منسٹر ٹرانسپورٹ مسنے، کنا اوڑتون میٹنگ اس مسنے، او آکسفورڈ اٹی خوانانے، آکسفورڈ نا ڈاکٹریٹ کرینے، لیکن کن تو توسنے چائنیز اٹی ہیت کیک، ولدا ٹرانسلیٹر تے انگریزی اٹ ننے پائک۔ او انگریزی کپک، او پئی انتئے انگریزی کیوہ؟ اینو قوم آک کہ ہرا تینا زبان ءِ تورینو، ننا تو بدبختی دادے کہ ننا مخلوق سعودی عرب آ ہنانے، 45 سال مسنے تا یا 50 سال مسنے تا، ای داسہ کاوہ چناک تا عربی آن بغیر اسہ زبان اس تپسہ، لفظ اس براہوئی نا تپسہ۔ اینو نن نم اسہ گڑاسے داڑے غور کین کہ ننا جند ئنا چناک، ننا چناک ہم براہوئی ٹی ہیت کیرہ۔ کنا خیال ءِ چار آنہ تا براہوئی ہم مریک، 12 آنہ تا اوار سواری۔ تو دا کنا گزارش ءِ کہ زبان نا توننگ بھاز اہم مریک قوم آتے کن، تہذیب کن۔ اگر اوٹی ننا کل ئنا کردار جوڑ مریک، اگر اور ارٹمیکو بایدے کہ ہر کس تینا مادری زبان نا زیہا فخر کے۔ اور نن تینا مادری زبان نا اینو انگریزی اسہ داڑے رواج اس مسنے دا ملک اٹی، بدبخت ہر کس کہ انگریزی چائک، بس او پارہ صاحب دا کہ ارے بس عالم فاضل اسے۔ عالم فاضل انگریزی چائنگ اف، انگریزی تو کنا انت اسے؟ اینو داڑے مخلوق ءِ پاننگے کہ جی نم چائنیز زبان ہیل کبو۔ بھئی ٹھیک ءِ، زبان ہیل کننگ بہترین گڑاسے، لیکن کنے زور اٹ کنا زبان نا زیہا توجہ تننگپک، لیکن ایلو زبان ءِ کنے پارہ نی ہیل کرتہ۔ ای چاوہ زبان جوان ءِ۔ کنا گزارش دادے کہ دا ریاست دا کہ ہرا ننا مادری زبان کو دانا فرض جوڑ مریک کہ دافتے کہ کاریم کے۔ اوٹی کاریم نا دا ہم مننگ کننگ کیک کہ اینو ننا کتاب لکھوکا خواجہ غاکو، ننا براہوئی شاعر آکو، او تینا کتاب آتے چاپنگ نا طاقت تخپسہ۔ اسہ اگر اونا کتاب آتے بھلو تعداد اسے ٹی چاپنگے اور اوفتے بھلو یونیورسٹی تے ٹی تخنگے اور اوفتے فری چنا تے تننگے خواننگ کے، تو داڑان کہ ارے زبان آک مونا۔ کنے یاد ءِ، نن اسکول نا ٹی خوانانہ، ننے سندھ آ اسکول نا دورہ غا ہنان۔ تو ای گڑا سنگت اسنہ، او پائے کانہ مہران ہوٹل اسے لاڑکانہ ٹی، نن کانہ ہموٹی چائے اس کنینہ، پاریر سنگت آک کہ جوان ہوٹل اسے۔ ننے داڑے مہران ہوٹل ملتوکہ، تو ای ہرا ارا مسہ بندغ اسر معتبر ءُ، ای ہرفیٹ آن تا اردو اٹ کہ دا مہران ہوٹل ہرادے، پائے نی سندھی اٹ ہرف گڑا نن نے پانہ۔ ای بھئی سندھی تپرہ، پائے کوشش کرک، نی کوشش کر کہ مہران ہوٹل نا ننے آن سندھی اٹ ہرف۔ ای پاریٹ نن تو سندھی تپرہ، وکیل اسے خناٹ، وکیل ءِ پارے بھئی دا مہران ہوٹل، پائے سندھی اٹ کنے ہرف مہران ہوٹل ہرادے، ای داسہ نے نشان ایتوہ تے۔ ای پارے بابا وکیل صاحب ای سندھی تپرہ، پائے کوشش کے۔ تو کنا سنگت اس کوشش اٹ مہران نا ہرفے، وکیل صاحب ننا دوٹی ہلک درے ننے مہران نا لابی ٹی سر کرے ننے تینٹ، پائے کان پد اسہ ای دیو نمے کہ نم کنا زبان نا مطلب ہرفیرے ہوٹل نا۔ تو او وخت آ ای او ہیتے پہہ متوٹ، اینو ای او ہیتے پہہ مریوہ۔ کہ اودے اونا زبان نا اخس قدر ئسکہ۔ تو آخر ٹی اسہ وار ئس پدا ای ہندا خواجہ غاک کہ پروگرام ءِ اڈ تسنو، اوفتا انتہائی شکر گزار اٹ کہ او ننے نم تو مخاطب کننگ کہ وخت تسر اور نما بھاز مہربانی کہ سہب آن تولوک ارے، دنکہ سنگت آک پاریر نم ننے بنگرے، منت وار، شکریہ با۔